Liɛŋä gɔaa walɛ. Word man, it does not mean the body. Yes. Body mean Adam. Yes. Kɔ Adam ca wa cɔal kɛ Adam kɛ ɣöö cak ji̱ kɛ tuk. Kä verse 27, cio̱kä kɛl, kä tuk cɛ wa cio̱kä kɛl, verse 27. Liɛŋä gɔaa ci Kuoth ɛ kuan raan cak kɛ cätda. Ram mëë cakɛ kɛ cät mi ji̱n guic yɛ thilɛ puɔ̱ny. Kä cua cak ba wee cɛ gɔaa. Luɔtkɛ ni ɣöö ci Kuoth cɛ ŋi̱th ran, ala ca̱r ran, cɛ cak. Yes. Cɛ clear already. A jɛn min kula cär ŋa ŋuamɔ. Cɛ la cär Kuɔth. Cär Kuɔth ɛ ca̱ru. Mi ci ca̱ru kään cɛ la ni tin go̱o̱r Kuɔth kɛ ji̱n, ciɛ ji̱n cär Kuɔth kɛ ri̱ŋdu. Ram mi nɛ kɛl a lar amɛ. Amɛ. Liŋ a gɔaa kä verse 27. Thilɛ puɔ̱ny mi ci jɔɔt. Kä cio̱kä rɛw ci Kuoth mun kulɛ wä ŋuɛy. Cuɛ ca̱r rɛy cɛ cak. Cuɛ kulɛ cuɛ rɛy ŋukä. Cuɛ rɛy muɔ̱ɔ̱n. Rɛy muɔ̱ɔ̱n. A jɛn min kua la cɔal kɛ human, humans. Ala human mean a humans plus man. Man, yeah. Luni wä mat kɛn raan kɛn mun. Ram ni rɛy kɛl a lar amɛ. Cäŋ dhok kɛ dhok ɛ jɔr ɛ jäŋ tith cɛ mɛ nyi dee yi̱k ɛn tämɛ ba wi̱c thieŋ ɛ wi̱c. Kä thilɛ mi a wi̱i̱ ran. Ram nɔ diɛt mi ji̱n wi̱c wi̱c ɛ lɛp dee yɛ jek kɛnɛ ro̱o̱r päär kɛ ko̱o̱r luäŋ ɛn ruac baaŋ. Than a jek cikɛ a ci kɛnɛ ku jek ɛ dee la liŋ ni ɣöö i̱ ca lɛ kam nyɛth. Ɛn ni ram mi ci wi̱cdɛ moc kɛ wi̱c kä kapɛ ni nyääk wi̱cdɛ kɛnɛ ro̱o̱r kɛ kɛɛl kɛ ɣöö ŋäcɛ ni ti latdɛ kɛ ro̱o̱r bɛ ŋɔc bɛ ŋɔc bɛ wä cuɔ̱ŋ baaŋ ɛ jɛn ɛ jɛn ɛ jɛn ɛ jɛn. Wow. Ëë ruac ni jɛn bi laat baaŋ. Haleluya. Amen. Bä yɛ nyɔk kɛ naŋ riet in dɔ̱diɛn inɛ. Kɛ bi raar. Nɔmɔ a latdɛ ji̱ wä guɔth yɛ cak kɛ raan tin ka̱n ciek päl. Kɛ ɣöö kä bäth 28. Biɛ jäkä ci Kuoth Nhial a lar inɛ. Cuɛ kä jiök i̱ wiaa kuayɛ rɔɔdun. Cɛ wä lar i̱ ŋuankɛ. Mi ca wä wiaa kuayɛ rɔ ci ka lɛ ŋu. Plural. That mean ca ciek bä ca car ya ca kɛɛl. Kɛnɛ car ŋa? Kɛnɛ car wudä. That mean tekɛ kɛɛl duŋdä tekɛ kän pua̱nykiɛn bɛ. Kuɛlɛ liŋ. Mɛ wä Kuoth Nhial puɔ̱ny wä tɛth cuɛ puɔ̱ny tɛth ala kɛl. Yes. Kɛnɛ puɔ̱ny wä tɛth ala rɛw. Kɛ ɣöö di riet mi cɔal i̱ ciek. Lotdɛ ni ram tekɛ cɔw. Ram ni kɛl a lar amen. Amen. Kɛ ɣöö mëë ca ka̱m raar puɔ̱nydɛ, mëë cɛ niɛn ca nyet gua̱a̱th puɔ̱nydɛ. Then ca tɛth ala ciek, ala ri̱ŋdun yɛn män ka̱n kɛ jɛ ri̱ŋ wudä. Thilɛ yɛ puɔ̱ny mi dɔ̱diɛn duŋ ɣöö ca̱run ca cak kɛɛl kɛ car wudä. But ca puɔ̱nydun bä ka̱m raar puɔ̱ny wudä. Kɛ ɣöö diɛ bi wut bɛ ciek nhɔk kɛ ɣöö bɛ ŋa̱c i̱ ɛ puɔ̱nydɛ. Yeah. That is the reason. Yes. Amen, hallelujah. Amen. Mëë ciɛ Adam. Ker ni̱n ka̱n Adam jiök inɛ mɛ in cakɛ jɛ kɛ ri̱ŋdu. But Adam cɛ piëël gua̱th ëë tin ni̱n cɛ piëël ɛ ɣöö tëëkɛ mi latkɛ. Yes. Mëë cɛ nɛn cɛ ɣöö kɛ mëë thiaŋ gula jɛn ɛmɛ. Nɛ mɛ a cɛ kuan i̱ ri̱ŋ riɛŋdä. Cua cɔɔl ikä ba cɔl i̱ ciek. Haleluya. Amen. Wɛ tuɛlɛ liŋ. Ram mi cɔal kɛ ciek ɛ walɛ ram tɛ cɔw. Mi wä run canɛ ruac i̱ ciek Samaria ca jɔw wä cɔl cɔwdu cuɛ wä thilɛ cɔw. Tɔ rieli tɛ kɛ wuni bakɛl. Ɛn ram mi ci dakä cɔwdɛ mi thilɛ wut mi ciɛ wä kuɛn ciɛ ciek. Kɛ wä thilɛ ri̱ŋ mi cɔal kɛ ci thi̱n. Wä ciek lotdɛ ni ram mi tekɛ puɔ̱ny. Yieth rɔɔdɛ thi̱n. Jɛ ɣä gua̱nyidi. Ram mi nɛ kɛl a lar amen. Amen. Mi thilɛ puɔ̱ny mi yieth rɔ thi̱n ɛ thilɛ wut mi cɔl kɛ ji̱ ɛn walɛ. Mi cuŋä kä jɛ i̱ ji̱n ɛ bä cuɔ̱ŋ kä rɔ kɛ nyit diaal in ci gɔ̱a̱r ɛn walɛ. Ɛ kɛn ni I am independent. I will be alone. Okay, I will care for my life. Ɛ kɛn ni bikɛ cäŋ kä rɔɔdiɛn. Yes, wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ti kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ di rɔ luäŋ kɛ cäŋ rɔadu. But in the Bible mi thilɛ wut mi te yɛn kɛɛl mi ci ji̱ kuɛn ciɛ ji̱n cäŋ. Ji̱n kɛ thoŋ nuäärä ɛ ji̱n kɛɛl. Ɛ bɛ ɛ ji̱n kɛɛl. Ji̱n kɛɛl. Amen. Amen. Wä kɔn kɛɛl a? Wä kɔn kɛɛl. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Nyi di dee cop lɔcdun di yɛ thiec inɛ yɛn nyi dee ruac Kuɔth alat. Gua̱th ɛ lam ŋa na thi̱n. Ka̱n ciek yɛ li̱w, ka̱n ciek jiök bi li̱w. Walɛ a jiök bi li̱w. Ca jiök ni jɛ kɛ rɛw kä rɔɔdiɛn. Ca jiök bi dap ɛ bɛc. Bi cɔwdu ji̱ ruac. Ka̱n jiök bi li̱w, ŋu li̱w yɛ ma kä ka̱n jiök bia li̱w. Wä yɛ rɔɔdun yam kɔn li̱w wuni wä di. Kɛ ram mɛ ca jiök bi li̱w bi loc cuur. Ɛŋa? Ɛŋu li̱w yɛ ma mɛ rɛ larä. Kɔ yɛn ya pay tekɛ ŋaŋ nɔmɔ ya gɔ̱a̱rɛ yɛn i̱ ci nɛ kɛ kɔn na. Democracy dee ram a tekɛ tha̱a̱dɛ kärɔadɛ nɛy diaal päär kɛn. Okay. In the Bible ŋu li̱w kɛ yɛ mɔ kä ka̱n i̱ jɛ bia li̱w. Ɛ ɣöö ri̱ŋ ɛ ka̱m kɛ yɛ raar thi̱n ca lar i̱ bɛ li̱w mi li̱w mɔ yɛn bɔ bia li̱w. Bɔ bia li̱w. Amen. Bi yɛn wa do̱raari. Ɛ ca yɛ kän tɔ ba kän ni yɛ tɔ bi kulɛ wa do̱raari kɛl kɛn wuni ba kän. Yes. Amen. Amen. Kɛ thaak ɛmɛ ɛ go̱r ni wä latdä ni wä ŋäc ni wä mat. Ɛ mi di̱i̱t. Lunɔ wä ji̱n cu nhɔk ni wä bi cieŋ kärɔa, thilɛ mi bi jek kärɔɔdu kärɔa. Ka cup lɔcdu bä wä mat tin mat kärɔɔdiɛn cikɛ ti päär. La lap ka ti gööl. Wan kä ɣɔ̱k. Kä nyin ɣɔ̱k. Ɣɔ̱k la tëëkɛ köl wäär. Tëëkɛ latdɛ. Kä köl wäär mi cɛ thil, thilɛ mi ba tɔŋ gɔl. Mi wä gɔl kään ca tɔŋ, lunɔ ba ɣɔ̱k cam ɛ lɛ ŋu. Ɛ nyi̱i̱th kɛ guic guic mi wek kɛ wä cam bikɛ däp tin ca yiɛn kɛ bi kɛn kɛ puɔ̱t. Kä bikɛ loc töl. Lunɔ bi cieŋ kɛɛliw bɛ nyuɔ̱ɔ̱n. Ɛ dal dɛ mɔ ram mi kɔn yɛ wam wee lat ɛ ŋa ɛ köl wäär. Ram ni kɛl a la amen. Amen. Puɔ̱t thi̱n. Kɛ ɣöö ba loc ba kɛ kulɛ pua̱t kɛ kɛ. Puɔ̱ny loc thi̱n. Mɛn ba kulɛ ɛ loc ba ŋuɛp ba dep kulɛ yian thi̱n. Dep ba lɔ no̱o̱ŋ ba wä yian puɔ̱ny ya̱a̱ŋ. Kɛ ti diaal ɛ ti mi ji̱n jek kɛ kɛ lat ɣɔɔk. Thil ram di jek mi te ɣɔɔk mi lo̱k kɛl kɛ kɛn ti diaal ɛ ti. Aleluya. Amen. Rɛy unity ɔ bä mi te na dhɔ mat kɛɛl. Cikɛ nɛy diaal a päl luaŋdiɛn tɔ. Tëëkɛ nɛy ti la cuuc ni kɛn. Kä mat ɛn ni mi ca mat. Tëëkɛ nɛy ti la tëë wi̱i̱diɛn ti la cuuc ni kɛn. Wan kä puɔ̱nydu. Rɛy puɔ̱nydu ji̱ ram ɛmɛ mɛ nyuur ɛn guamɛ mɛ in ni mat in te puɔ̱nydu mɛ in yɛ guic. Ji̱n ti̱i̱ kɛ lɛc, ji̱n ti̱i̱ kɛ waŋ, ji̱n ti̱i̱ kɛ ji̱th, ji̱n ti̱i̱ kɛ wum, ji̱n ti̱i̱ kɛ ŋu, ti̱i̱ kɛ ŋu, ti̱i̱ kɛ ŋu, ti̱i̱ kɛ ŋu, ti̱i̱ kɛ ti diaal. Kɛ tɔ diaal tɔ kɛ cuŋ pua̱a̱nydu ti te kɛɛl ti kualɛ cɔl inyɛ luaak kiɛ dɛny. Kuɛlɛ liŋ. Cikɛ kɛn diaal kɛ lat tɔ. Tëëkɛ nɛy da̱ŋ rɛw ti cuc kɛ lat ɛlɔ̱ŋ more than tɔ diaal tɔ. Ram ni kɛl a la amen. Amen. Nɛy di̱n cuc kɛ latdä. Ɛ tet kɛnɛ waŋ. Ɛ tet kɛnɛ waŋ. Ey. Lɛc mi kan duɔ̱ɔ̱r kɔn naŋ thi̱n ɛ tet. I̱ kɛnɛ dee naŋ liŋ a gɔaa. Wër kä puɔ̱nydu, puɔ̱nydu ciɛk. Aleluya. Amen. Ti diaal ti Manuel lɛ jɛ ti wä bikɛ buay tok ŋa. Tok ɛ tek. Kä ŋa nɛn kɛ mɔ cikɛ buay. Waŋ. Kä ŋa nɛn mɔ tëëkɛ mi ci rɔ cuɔp thi̱n kä min pay cam ni. Waŋ bä. Waŋ kɛnɛ ji̱, waŋ kɛnɛ tet kɛ kɛn rial kɛ puɔ̱ny kä mɔ. Bieyni ku diaal in ci lath ɛ wä bi̱i̱n tämɛ thilɛ mi diw rɛy puɔ̱ny ni̱n ku. Ram mi rial kɛ kä mi lä kɛ puɔ̱nydu ɛ tet kɛnɛ waŋ. Yes. Puɔ̱nydu bä mi puɔɔk yɛ. Ram min guic wä guɔ̱ɔ̱mɛ dee lak ɛlɔ̱ŋ. Lunɔ waŋ. Kä tet puɔ̱nydɛ jɛ dee lak ɛlɔ̱ŋ ɔ kän tet puɔ̱nydɛ ka̱n jɛ ma lak. Ɛ puɔ̱ny mi dɔ̱diɛn. Lak ɛn puɔ̱ny ni ciaŋ. Aleluya. Amen. Kä kän tetdä ma lar ɛn puɔ̱nydɛ dee jiɛɛn puɔ̱ny kɛ cä ŋuaŋ a lat puɔ̱ny kɛ. A wala a lat yɛ gua̱a̱r dämaari. Mi go̱o̱r kɔn wä banɛ te kä mat. Ŋa̱cnɛ jɛ wa kɔn nɛy däman ɛ rɔ̱dan ci kɔn päär. Mëë ni wä kä kɔc duëël. Kɔc duëël ci kɛn diaal ɛmɛ jiɛɛn ɛ wi̱i̱ pa̱a̱ny ɛ bikɛ com nhial. Ni kä duldul. Lunɔ wä cikɛ rɔ com ni kä duldul duëël tëëkɛ ti wä pek ɛ la duldul ɛn thɔŋ ɔ kɛ ti babä ka̱n däär kɛ ti wä ni puɔ̱ny pa̱a̱ny kä kɛn diaal kɛ kɔc. Amin, aleluya. Amen. A lat ɛ ji̱ gɔaa, a lat ɛ ji̱ gɔaa, a lat ɛ ji̱ gɔaa. Ji̱n cu la gui̱c ni ɣɔ̱ŋ aman ɛ rɔɔdɛ mɔ. Ji̱ lam ni a ŋäc ni ɛ gɔaa ciɛk ɛ kiɛ bärɛ. Ɛ nyuan kiɛ ciɛ nyuan, ɛ nyɔk kiɛ ciɛ nyɔk. Tëëkɛ la jiäk kiɛ tëëkɛ la ti gɔw. Mi te yɛrɛ imat ɛ kɛɛl tëëkɛ gua̱a̱m ɛ bi ben kä jɛ. Tëëkɛ gua̱a̱m ɛ bi rɔɔdɛ lot kä jɛ. Aleluya. Amen. Tëëkɛ mi ca kɔn ca̱a̱t. Tuaar kɛnɛ dit in cɔal i̱ guuk. Guuk tiɛ wi̱c jiath. Cua kulɛ pin kɛ dɔ̱ma̱a̱c ɛ ram mi go̱o̱r ɣöö bɛ guuk näk. Tuaar cuɛ jɛ nɛn ɛ ɣöö piɛn kɛ guuk kä tiɛ gua̱a̱r ɛmɛn tëëki. Cu tuaar jiɛɛn kɛ pɛ̈th cuɛ raan mi kac wa̱a̱ni. Mi cɛ raan kac cu mac pɛɛl. Kɛ cu guuk rɔ cuɔ bar kɛ ɣöö cɛ nɛn i̱ tiɛ mi tuɔɔk. Guuk cɛ ŋi̱i̱c ɛ cɛ ŋa̱c ɛ ɣöö ca luäk ɛ ram mi yɔl i̱ tuaar. Kɛn i̱ ria̱a̱diɛn ɛmɔ cu kääk jiɛɛn. Kɔn bikɛ problem cɛ kän a pa̱a̱th cɛ wä. Ci jiɔam dɔ̱diɛn lɔ puɔ̱t kɛ cäŋ dɔ̱diɛn i̱ jiɔam ɛmɛ cɛ tuaar luɔk in tuaar pɛn yiëër. Ɛ tuaar i̱ ci pɛn yiëër ɛ luɔt ni ɣöö kä te jiɔam thi̱n. Luɔk gɔ̱k kɛ cikɛ luaac muaac. Then cu guuk ɛ nɛn ɣöö jɛ ram mëë ciɛ luäk. Cu guuk ji̱ jiaath mi di̱i̱t cuɛ jɛ put kɛ thokdɛ. Kä jɛn cuɛ jɛ yɔl yiëë. Kä cu tuaar cuɛ kac kä ji̱ jiaath. Kä cu gɔ̱k kɛ kööt kä kɛ kɔrɛ. Cuɛ rɔɔdɛ bal. That is a good unity. Wow. Tämɛ ca dee lɛ mäni Mɛthia mi la Yecu Kritho mi ci nɛy diaal kän ɛ kɛ ram jɛ thiec. Kɛ ɣöö Yecu cä ŋiɛn li̱w kɛ jɛ kä kɔrɔɔth. Thilɛ ram mi jɛ thiec kä ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n i̱ dee yɛ kän. Jɛn puɔ̱nydɛ kärɔaadɛ ni kɛnɛ gua̱n. Jɛn cuɛ jiɛɛn kä cuɛ wä nhial. Jɛn cuɛ wä kä kɔrɔɔth. Jɛn cuɛ lia̱a̱ nhɔk kɛ kui̱du kɛ ɣöö bɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Gua̱th kɛl ji̱ la ruac mi word kɔrɔɔth. Lotdɛ good news. Good news lotdɛ ni north, south, east, west. Lotdɛ ni wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Thuk kuäärä Kuɔth ɛ lat kɛ kɛ nyin wec muɔ̱ɔ̱n diaal. Ca ni lɛ mäni nɛy tat kɛn ruac Kuɔth. Ɛn ɣöö dee kɛn wi̱c in dee ɣä rɔ tɛk. Ɛ dee raan ɛ go̱o̱rä bɛ thil luaak kärɔaadɛ. A yɛ lar nɛmɛ riey in gɛɛr kɔn ɛ lo̱n ni ɣöö ci na ril thi̱n. Ram mi ril thi̱n ɛ ram mi kui̱c duɔ̱ɔ̱p in jäl kɛ yɛ. Aleluya. Amen. Duundanä ɛ göl may. Mi göl kɛ yiër mi may kɛ. Ji̱n mi ci may bɛ kui̱ rɛy göl a wä ni ji̱n dɔk. Cu yiëë mi na. Kɛ ɣöö göl. Göl mi ca göl. La rɔ ba may ni wi̱n ni pastor. Ɛ? Mi te yɛn kɛ raandun mi cuël mi kui̱c mac göl a duɔth ni. Kɛ ɣöö mi wec yɛ wec yiëth raan. Mɛ duec tuŋ diɛn. Tämɛ kɔn ji̱ luaak Kuɔth thiaŋ ɛ thil pɛl. Kɔn a ŋäc ram ɛ kui̱c ɛ mac göl. Kä ba ni nööŋ a bi ben mac rɛy göl. Min kuɛn a ben yiɛk ba wä kɛn ran yiɛk. Kä mi a ŋäc ɛ ca yiɛk. Kɛ ram mi a yiɛk kä duundɛ kui̱c ca yiɛk. Ram ba wä ji̱ ti lätdɛ ti ci kɛn gɔw lätdɛ kɛ jiäk bɛckɛ. Ba wä lar kɛ jɛ i̱ näk ɛ naath bi pen ɛ nath kä mi gɔaa. Bi kɛ ɣöö wat duun kɛ ɣöö no̱o̱ŋ ɛ ji̱n bi wä kɛn ran yiɛk. Bi kulɛ män ɛ. La na bɛ mac rɛy göl. Yɛlɛ. Kä la näk na kiɛ na näk. Na näk. Ram dɔ̱ŋ ni kɛl ala ram ɛ. Amen. Göl ɛ ya kɔn nöök thi̱n ɛ göl Yecu Kritho. Ɛ? Ci kɔn ril thi̱n. Duŋni ɣöö ŋäcni mac. Amen. Ŋäcni mac. Amen. Ci Yecu Kritho wä la bɛ puɔ̱ny kɛl. Kä kɛ yɛn cuŋkɛ kɛl kɛɛli. Wi̱i̱dɛ ma la cop lɔcdu gɔaa. Mi lo̱k mat. Ci ji̱ raan kɔaar Kritho. Luni ɣöö mat mäni nyuan. Ala dar kɛnɛ kɔc lɔcda mätkɛ. Thilɛ tuɔk mi dee thil ji̱ jiöm mi ti di̱t. Ala ti kɛ nɛy ti la gua̱a̱ŋ ati kä diɛl a kɛn a bäny piny. Ha? Ala ɣöö bɛ la wä gui̱ny ni cak kui̱du ŋuan ni kɛn. Bɛ kɛn a kɔn wä thɛc kärɛ bɛ kulɛ ben kui̱. Kä ji̱n bä mi ji̱ ram mi kɔc lɔcdu cia diɛɛri bi gui̱ny. Luni ɣöö aman bä bi ya̱a̱ŋdu la̱r ɛlɔ̱ŋ. Cäŋ ɛ wɛl la̱r ɛlɔ̱ŋ ɛ ya. Luni ɣöö jɛ bi kɛ yul lueel min kɛn. Aleluya. Amen. Ja̱pinɛ juɔk. Kɛ ɣöö gua̱a̱th in bi ji̱ ŋuɛ̈ɛ̈n ŋɔak la ba wä da̱ŋ ŋɔak. Tëëkɛ wun da̱ŋ rɛw di ci wä nyuakä. Kɛ gaat wut kɛn ci kɛn wä ban nyuak. Tekɛ kɛ diɔ̱k, tekɛ patan. Tekɛ patan kɛn jiath yɔal in no̱o̱r kɛ yaŋ. Ci gat ma wä ma ŋuak ban kɛ da̱a̱k ma bi ram mi tekɛ kui̱dɛ. Te wä kɛ ma kän kukɛ da̱a̱k. Te wä bi kɔn kɛl ɛ dääk, bi kɔn kɛl da̱a̱k. Ca jiök kukɛ da̱a̱k. Ca wä patan dan ɛmɛ. Ba duundu kɛ cäŋ däär, ba duundä kɛ wäär. Kɛ ŋäc ɛ cäŋ däär thɛm ba lɛl patan kɛ wäär bi na kum wee. Ca wä no̱r. Wi̱cdɛ nhial ɛ duundä, tharɛ wamɛ ɛ duundu. Tɛ wä yaŋ banɛ ŋuɔk kä bomdɛ. Tɛnɛ bomdɛ wamɛ wä wi̱i̱dɛ ɛ duundu. Tharɛ nɛ mɛmɛ tɛ juɔkɛ ɛ duundä. Ɛ dääk mi tëë di̱n ɛmɔ. Cu dämanɛ jiɔam a kä gɔaa thilɛ problem. Cu gat ɛmɔ jɛ ɣɔm cikɛ mi bɛ car känɛ go̱o̱rɛ bɛ car. Kɛ cäŋ kɛl i̱ gat ɛmɔ wä gat, gat ɛmɔ gat dämaar ɛmɔ gat lɔcdɛ gat i̱ cɛ thil ŋɔk. Ɛn ŋäc yɛ ram mi thil lɔcdɛ ŋɔk kɛ thok nuääri. Ram mi thil lɔcdɛ ŋɔk kɛ thok nuääri ɛ ram mi thil lɔcdɛ päl kɛ ram mi ci lɔcdɛ a jiɛk. Kɛ riɛk ram mi dɔ̱ŋ la rɛɛ ben ni jɛ. Ram mi thil lɔcdɛ ŋɔk kɛ thok nuääri nɔmɔ. Cu däman. Min ɛ cäŋ ɔ bɛ kuɔny cɔn ni kä thaak ɛmɛ cu däman patan la dhier. Cua bi no̱k patan ca jiök patan jɛ nɛɛ ci kui̱dä luɔ̱ny. Wä! Ma kä ŋu ma cɛ wee luɔ̱ny ni kui̱dä go̱o̱ŋ wut cäŋ raar. Cu kɛn diaal yun yɛn kɔc. Mëë wä bä bak runwaŋ cɛ wä ma bi kɔn kum wee kɛn. Haleluya. Amen. Mëë wä ba yaŋ wä ŋäc kɛ runwaŋ. Gua̱th kun a lo̱o̱ na jiö yaŋ ŋa̱c kɛ yaŋ la garɛ ma yɔn yaŋ wi̱i̱dɛ. Bi yaŋ rɔɔdɛ yuɔr a bä ŋäc kuɛt bi ŋäc wä tɛth ni thɔŋ bä. Ma päl yaŋ ma yaŋ ŋa̱c kɛ cɛ wä dua̱c ni kui̱dä. Wow. Cɛ wä ma kɛ päl ma bɛ kua̱r duundan kɛn. Kä ba kɛ mɛ dɔ̱diɛn cuɛ cuɔp kɛ jop. Cɛ wä ma göörɛ wä bä kui̱dä ŋuɔk. Kä nöör. Tharɛ na bä wä jakä. Bä wä jakä mi la gɛ̈r kɛ yɔl i̱ riey. Wä kɛ luaak bi wi̱cdɛ lɔ teni cɛ wä ɣɛc mi ku go̱o̱ri ji̱ dɔ̱ŋ bä lɛ lɔ cuɔ̱ŋ jɔɔk. Cɛ wä ma kä cuɛ jɔm ma bandɛ ɣɛc ma kɛl. Haleluya. Amen. Wow. Cu gat mɔ cɛ wä ɣɔk bi yɛn ku yɛn ɛ gat mɛ ɛ teacher. Haleluya. Amen. Gat mɛ ɛ teacher. Cɛ go̱o̱ri wä bikɛ däk piny kɛ däman jɛ la jɛ wan nhɔk kɛ mɔ. Kɛ ɣöö ŋäcɛ jɛ gɔaa ɣöö mi cɛ yaŋ näk thilɛ mi bɛ jek thi̱n. Mi cɛ jiath cɔp thilɛ mi kɛn jek thi̱n. Ba ta̱a̱ mi la luɔ̱nyɛ ni ca mi thi̱n ba jek. Cɛn go̱o̱r ni ɣöö kɛn däman bikɛ te kɛ ŋɔak. A lar yɛ gɔaa rɛy matdä mi te na thi̱n go̱o̱r a mi teacher. Mat cɛ go̱o̱r luk. Ji̱ mi go̱o̱r ɣöö bia tekɛ mat yɛn a raan curɛ jakä luk. Curɛ jakä gaat dhidɛ. I̱ bia luk ni jɛ nɛy kä tin cɛ la̱t. Jak rɔ kä teacher. Ŋi̱i̱ni jɛ. Kä duɔ̱ɔ̱p in dee yɛn wä wä nhiam kɛ jɛ rɛy matdä. Haleluya. Amen. Ɛn walɛ ci Bayböl ɛ lat inɛ ɛ cäŋ ɛn nɛy ti ca rɔ̱diɛn kuɛn ca wee ɛ mat mi ci Kuoth Nhial rial ikä mi thilɛ mi biɛ däk ni tukä. Kɛ ɣöö go̱rɛ jɛ wut bɛ cäŋ ala ŋi̱i̱c bɛ cäŋ ala ti ci rɛy dhuaarɛ. Ciɛ wä bi rɔm ni wä ɛn wut in wut ma la bi wut in wut ɔ jaŋ ɛ ɔ kä ti cɛ. Ci Bayböl na jiök wee ram min ŋäc ŋɔak. Jak rɔ kä ŋi̱i̱c nɛɛni tin kui̱c ŋɔak. Amen, haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Mi guic yɛ lat kɛ mi jiäk rɛy matdä kä ji̱n ŋäc ŋɔak ɔ ŋi̱i̱c ni na kɛ duɔ̱ɔ̱p in dee mat wä kɛ wä nhiam. Bä yɛ nyɔk ɛ naŋ kɛ wac ɛmɛ kɛ kui̱ matdä. Wuni da̱ŋ diɔ̱k thil kɛ kɛ dɛɛliɛn ci bä ben näk ɛ ni diɔ̱k. kɛ ni diɔ̱k. Ca